Yï madh yan, wu madh yan, kì ri nying Yëso Krïstø wë, pwøj ba mø jwøk kì bëër wun, wu ji bënn mø nud kì lany kì bøl kenyani, kì cyäng men. Men ba awøl yöm mi mø Dicyäng, gïj men yï gø köbø yie, kì bøl kenyani, ba köbø nyøw thønh møg-a gwëd, nywøl møg-a gwëd, jammì møg-a cungø kì bøl gen, gen o yï gø köbwa kì keny, o kì cyän, buna kyel kì bø tin, en obëëde ba kany okwäcwa, de da jëri o dicyäng ma kääl yan, ge ba ji me nyu ge ying-a jammì, de døj kinni wiy gen, o yï kwøb gen, o cägwa kì gwøg mi dicyäng. So, pyëwa medø kipe bënn mi wu dicyäng, pyëwa medø kipe nuddi dicyäng, kì cyäng menani, awøl yöm, kuny ba gï piny me bër kø tegø kì bëëd mi wa bënn, wa dwaddi kuny. Wa dwaddi kuny, yïdh mø kuny ma ba yïdh ma bän. So, da ji me kuny kì jammì cing gen, da ji me kuny kì rum, da ji me kuny kì kwäj. So, kwøbb-a kïdhi bø kømmi dicyäng, ba kwøb mø køny ji, ba kwøb mø køny, atø kwarun yöm na la yam, wø køny kwøb møg ni thyew, walà kidi, kwaru dhuk meg yani. Yeah. So, wë yï ge lwøb gen, o minu wa cägwa kì, wø cäg kì, you are welcome. Fadhal, ka cwag yu tingin. Yes. Shukran. Pwøj ba mø jwøk, ka dhwøn ba mi bän. Pwøj ba mø jwøk kì cyäng mi dicyäng men. Kipe rum møg-a kïdhe be wëgwa. Jammì kam wa wiy gø wëd kì de be jammì men-a kì fayda yi mujtama. Yan köbb, ge ba nya thaw kwönge ba talba jama Juba. Fø wø köbb yi mashakil møg-a nyi gø talaba wajaho hayam yi gø. Iya kala di. Yang kulliyat adab, kisim mi jografia. Ya ke kala ngwen mi akhar sana. Akhar sana, i sana men. So, natmana laka takharruj sana men ni. Yeah. Inshallah. Yeah. So. Døøj, wuma da gering Yesu Kristo wë, Sayyid al-Mubashir ba kut. Na to ko imalan. Døøj, nyinga chola Okam William Abar. Ya ba talib mi jama Juba kulliyat handasa. Lakin yom ko ba akhir semester. Akhir semester ma ko ain. Wa mawdu mi research wa kunna shaghalin fogu, presentation mi gulu isbu min. So already agan yam ni getum ke guwa mi yok. Wi ba rais sabiq mi rabta tullab Fashoda, jama Juba, al-sana elli fat 2021, 2022. Wa bardu ya biba sekreter al-kharijiya mi rabta mi kulliyat handasa jama Juba. شكرا. So, na gïn me guggi dhifo, i nyalo ko i bede ba ja rabta. Ya. Naam. Ya bede ba sekreter al mali rabta mi tullab Fashoda, i jama Juba, fi duration mi Samuel Aban, 2016 le 17. Ya bede ba sekreter al mali. Kedi ki 2021, i duration men Jola Chomwaria, bi riasa mi Okam William Abar, ya bede ba sekreter ijtimaiya fi rabita. Aywa. So, ni mi ka lingu gen, yi ge kwøb gen, ge ba ji ma kway ji kì jama. Men nyudh kinni ge ngäny wøw, ki gïj men yi kì köbbi wa dicyängtïn. De gïj men dwaddi wa ba kinni wi wa lïng wa thyew kì yï gen, jama anen gen. Acungø kì bøli ji møg-a gwëd, keløg ge nuti kääl-a asas, walà ge ya sanawi, walà ge ya jama. So, wø cägi ki nyathøw, ya, faddali. Shukran. Yi pwøj yan. Kedi, ki pa idafa mia. Ki kany mi ki ciam. Taban, wa köbbi mashakil mø nyi gwøg talaba ki wajjøhø i madaris mø gwøg. Gabli wa gu cäg ki i ka wør gwed, taban, mïn ka nywøl wa i mëgge wan wa bøthøn. Ge nyi rum ki rum me gïr. Mëgge ge nyu ceg läg, läg. Ki pa yi mustaqbal mia. Ka ge nyi rum kinni gïn-a nu gwøg en ki hagg gø, haya mi gøn. Ya ci be kömi ki wan olwøng gwøg hagg gø. Pa ki cen, ka nyi dhäl jammi ki pödh bøli. Ki yie, pa nyi bëëde da kheba amal mi gen, ka ge nyi døg cen. Aywa. Pa kany ni, marhala, zed marahil mø nyi ceg wa, ki jammi ba marahil al-asas wa sanawi. Wa nyi nyööni kany ni ka wa nyi kani rum me gïr, mø wiy wa, wa døg cen. Ka wa nyi cyëd ki pop wør gwed, wa nyi nyööni cen. Meny kälwa ka wør gwed wiy yie. Talim mi wu cögø nø, a ba basit. Wu da mashakil mø ba muhim, ahamma mashakil raisiya. Mø nyi gø ba wajjøhø khasatan. Asbab mø gen. Ka nyi lïng wa i tyëng-a døngø bøle ki tyëng-a kenge gwed, kinni walà ka nen wa nisba mi atala a gïr. Ji nuti ma gwed. Gen wïj di gwøg. Fa yï cu yïdha nyi rum cen, kinni pangø ka yï nyi pëjji swal. A pangø gwed yan. Wu dhan men-a wum gwed. Wïj di gwøg. Da ji me gïr bøla ma gwed gen wïj di gwøg. I pangø. Wu dyëja ki gwed kedi. Wu cögø gwed nen ya cek. Nihaya mi go cek. Bardu dam wa pyøng, meny rum, kinni gwed wiy gen. Ka nen ge kinni wør gwed nen ge ba gïn me tek. Manahij mø ngi pwönyi wør gwed, nen ge ba manahij me tek ki per gen. Ngan meg nyi böggi ikhtibarat mø ngi nyi wëëg ji wør gwed. Ngan meg nyi böggi natija mi gøn. Masalan, en nu pödh, ca nyun cen. A kwøb kinni ya ngø gwed yan, ya ba nyi pödh. Ba sabab kyo, me nyi wïj ji møg ga døg ga cen. Kwïj ji møg, wør gwed nyi wïj gen, nisba li bi'a al-iqtisadiya mi yadh kän. Ki dyër, awda møge, ge bän, yadh usar møge. Mø nyi wiy wan, yi waja gøge jabaro, kinni wør gwed wiy yie. Way wuma ki rum møg, kinni kher ka kadha pej gwøg. Wu ya gøga, maya kønya, wala nyimi ya ge kønya. Khasatan marat cyäng møg nyi bede, wu dhan ba ja lwøng. Ge ki may ge ba lwøng a gwøg. Ba yu cug rum kinni ka pega piny yan, wu ya gøga piny nyi thøm. Lew, ayen. Marat cyäng nyi bede, wege, ige da jwøk. Ki wege tyëng døng møge. Bardu ba a sabab me nyi wïj ji møg wu gen døg ki cen wør pet me gen. Kì kany me keri, da usar mø nyi nenni rëy mø nyi taalim, yani, ba kinni wuthin, i pe ko tugi kal pac. Akher kat gør gwed, madam yïngo i car wala gø nenni kì ene ba sabab. Bi nyi cïb gen, kinni menni ba bina li mustaqbal ni ba al ilmi. Wuthin, kì kani kolong, wu gø gï fëkkër yi, i pop mø wuni. Nenen, kinni fikra menni ka yi zihin mi gøn. Ca nenen. Taban en lwöb ayi gïni, lwöb ayi jammì møg-a nyi wiy, møg-a ødgwed. Jammì nyi wiy nywøl ge kì dhø ødgwed. Wa kyel kel mø-a kwøb en ana ba kinni, da me ki wëg, ki be kinni, ko tugi nyanthinh wala nyanthinh ko tugi, wala ki dhø ødgwed. So, nuti lwöb, yes. Lïngwa bënn. Kì wi tung-a ákyeli. Usar muratib. Da rum mø nyi gøgg ge, wa sara, yad afkar. Kinni taalim. Nen gen, gø ku pïd, wuthinh menni, pïd gen yi wuthinh men-a rang ge. Ba cyäg. Ba bardu. Bi assir. Kef bi assir le? Kwøbbi gwed kì. Kwøbbi gwed kì yïge. Døj, wiy wa luny wa lïng yi omiyi thyew. Wod yo dwøg yi. Yes. So, welcome. Døj, wa dwøg ama ket. Nyathøø fo yi madhan. Al-qadaya mø akøbbi nyathøø mø talaba ba qadaya mø ba hassasa jiddan, wa ba qadaya mø wadih. Wa ba jammì mø nyi ko kasal le ye kull yom, aw fi hayatna al-yawmiyya. Yes, ana indi ba'd min al-qadaya, aw tahaddiyat mumkin yukun yuwajahu. Wa amsalum, ba perna min ba mushkila mi ruju masalan, mi tanaqqul min makan li makan. Ala sabil al-misal, se ye da li tijah mi pode. Wa li mungni, khalla ji, da ji ma gwed ki Ingilizi. Min acaggan, wa nyogil ton asas. So ka wode ken ge wa sana 7, 2013, Dañu tub 2014, ji wel, yani, ji, nas naggalu. Ji go, ji ba lajin Khartoum. Ji Khartoum ga keth ji kunni, manhaj ji yudi ken ba du buny. Bardu, yig da nizam innu la budda yida dog can, kipe can, tahassin lugha arabiyya mi mani. Wa ji ma go umur kida ja ca da kani. Mani ya to ba tahaddi to, kal tahaddiyat mo go ba ki wajaho. Fa, yeda kobri kinni keløng da nyai wala wadi wala nyimiu ma go ka hasal ki ginu barnamij ne gwed ka Ingilizi. Ji ke ødgwed me, masalan hatta tijah mi Masr. Da jam me beno to. Lakin da ødgwed mo Ingilizi ma yep. Marrat ødgwed mo Ingilizi ke ba ghalib wala mo Arabi. Beno tahaddi mo ni ko jo ba jo hane. So, ikan ihna der nashuf innu ba ngo cug gø. Ango cug yie go wa ke mujtama, wala ke usar, wala hatta ke usar mo kanisa zatu. Wala lit ke hulul to mo barnamij. Ke kal hulul barnamij nekel. Oh, hulul. Ay. Ay. Ana binashid usra al-kanisa. Yani, ana binashid min aba usra ma kanisa ki qasawsa. Yani lamma natkallam fi al-kanisa, manatu kanisa yij da muminin hatta. Da kan babon kir gen. Wa dakhil al-muminin da jamaa mutaallimin, da jamaa khirrijin. Wa da qasawsa to, wa da mubashshirin to. Fa ana binashidkum innu wu cugi ki dawrat korsiyya, aw dawrat tadribiyya, mo korsat. Yani korsat masalan bitaat al-lugha al-Ingiliziya, keløng wuthinh agbedi dobuny, masalan keløng wuthinh mø agbedi Khartoum mø bi Juba. Wa manahij ba Ingilizi kan ben. Al-nas tahawil fi kanais mo gi bent innu yijibu dawrat, wa dawrat tadribiyya. Yani korsat mukassafa fi al-lugha al-Ingiliziya, wa keløng bakin ba Khartoum, wa bardu gabl al-lugha al-arabiyya. Khalli al-kanais tatdakhal, yamal korsat mi lugha arabiyya, kipe wa pwöny mo muminin wa ge to. Wa kì waalidin, keløng yïëy bø ka istita'a, yani, cuku wa ko ba ar jwøk. Lakin keløng yïëy da istita'a maddiyan kida, yïn kì wïy, yï cuku yïëy kì jal pwöny. Jal pwöny pwöny nyayi kì lugha Ingiliziya. Lanu mustaqbal mi nyayi, ko cog kala keth. De ba men a bilø mujtama, ba men a bilø ar jwøk, cengø keth to. Pol kanya to, so, kolong bilø. Yes, kolong da. Wa maka kam ubena ba mushakil au tahaddiyat, kì kenyini, wa dwa muj kì hulul. So, kì pa hulul thyew ge be ba wadih, yani, yïn asa yï, akhir sana yï ca rum jama. Bardu wa cuku, yï cuku muj ikhtibar mi, jama cungi boli. Oge tyam mi dïngø, lad ma ko dhi jama di cyäng. Bardu ba juzu min, ba ikhtibar ma ba hay thyew ka kwøb yi yïn. Naam, shukran ala al-fursa lil marra al-talta. Cwag wi tingin? Naam. Taban, yani, ørgwed pa dhi gïn ma yot. Lakin gïn a per gø teg, dwaddi cib gïn, najah yistahiq taab. Ashan tanjah, lazim yi da gogi ten. Da muana ma gïïr. Cyäng me, zaman nyin nyi ko, to yïn wu ceg rang. Imtihan ni cyäng boli ka, yï ba gog istislam. Lakin yï ja tegin. Be gadr imkan lazim yï dwar najah. Muana nuti muzakara. Lakin zaman mi gen ma mugabil al-najah. Ay muana ma nyi yud yi muzakara ki taab meni, dwaddi cib istimrar ki muharaba ma biyeddi li najah. Wu bugø gïn mø ba mustahil. Ay gï piny mø dwaddi ni ca cuggi yod tihit ay lahza. Wa gï ba cuggi kwøb kinni gïn teg. Lakin ka nyag gïn ki køn, gï ca gwøg ki gïn møn wu rømmi. Gïn a per gø teg ben, wa kinni ka ku døg cen yi kuny. Bene gïj mene, yani, dyëj. Kì yï, en a wiy yïn yï wäth la di, men a kööb a di cyäng kì ba akhir sana yï. Yï bi ca dyëj. Da gïn me gok yï idafa? Ba men a dwög thyew yï. Lakin yï gïn yï men a ba hulul. Hulul. Gïn a rømmi yan ba ittihad. Ene ba muhim. Ene ba thiqa. Wa ene ma najah. Ba ittihad ene per gø teg ben yi haya dirasa. Wu dirasa dwaddi tiba ba hadaf. Aywa. Ay. Ashan yune ngen ki najah. But fi al-nihaya, to mi baad min al-mustawayat al-akadimiya, mø nga kam watini, kinni, ba na cuku böggi mustawa mi ban ka padin. Gini nyi käl pap marrat, ba nafsu asbab mø nga tina kaman, ni cuku be kinni lugha mi ba daif, ni cuku be kinni, au al-wada mi to ba rawan. Lakin fi nafs al-wakit, ana dayir agul innu, yani, gini wada cadi ken. Wa jamu giddam, jamu ba gudwa. La budda yadkhul fil amal minni, masalan, kolong yï akal, yï duwøng. La budda yï da go murajaat, ke nyi mi o ka ben garwed. Kolong yï asas, o yïn yï asana yï, wa yï ajama, amal ma murajaat. Hatta fil lugha min degen. De mumkin yisaidu. Fi nihaya mi jamu ba kharrijin. Ke nyimu go kharrij. O gen ca jadi go. Yes, bil fi'l, ci mo gen go en fi'l. Ini dara kama ken ba kalati. Yïn kida yï ba da ba kharrij. Taban cugg be kinni majal men a rang yi, ana beli cugg. Lakin dere na cida innu haya ma ba cunga yi majal bes men a rang yi, biddabt kida. Inta mumkin takhlig lek gini wa business mi. Yani gini wa business mi, gini cugg mara piwi. Lanu jibin, jiba mukhtalifin. Inta mumkin tshuf ya ke sugali. Ya ke na ya gissa mutin. Fatra men a biya Sudan, 2019 akhir marra. Fa da zumlan mugan, ma yura gaba kharrijin. Wa da jimog, ma yura gwed zatu sanawi. Fa gini nyi gugge bango. Fi nas shagalin mobilat. Yani, ca ke suk, onge mobile, onge doge ngewok, onge mobile, onge doge ngewok, laghayat ma dar jadinu. Ge go patrina. Da jimog ma go ke tulba. Tulba men ne ge go ke tulba le fatra mo bar, ge go gaba muallimin, mo ger. Ana nasi ge go gaba mugawlin. Da jimog akiyel ge go gaba, jimog ni ki warak shamog jimog akiyel mo ba mo ki Sudan. Masalan, Nuba wala kida. So, min khilal jam ne, bigo bi yisarrafu kal gen. Fa men ni ca nen kinni, ba fatra mo tin go gino. Lakin da kanyo bi, shahada mi, nas haykunu muhtajin lo. Da kuy jimog mo a jog kuny, wa nganya tamaman. Fa ayna mana yas. Ka be kini bog bog, da ko kini ya rang, wa fayda mi rang mi. Kipe, tahatum mi ki shahada mi men a kalina, ba tahatum le jil men a bi shan. Kalong yoli dhom yo masalan. Ayi nyi bude kal yomi na, ba 20 sa yi ba ke kegbo. Yu ci gwen fele di ja wang sijara ka mata mo. Ca ko kini tayyib, bi kalong mi ba kharij mi jamani. O gine ko ke bani. Aper ngo ke darang. So ba lu ngi ku kar shiro. Fa ana bashuf innu wa ku go ki yas. Khalina nahawil bi qadri l-imkan wa go ke jama ma kyel wa go ga chenga. Wa shahada mi, ba sharaf lin. Wa tuba, wa yida makan fi l-mujtama. Wa changa kyel, nu dubi. Nas bi yakunu muhtajin lo. Mani ba idafa fi nahya mi jimog fata, mi jimog nu di digo, mo wa kharrijin. So, yeah. Tafadal. Idafa mi akyel. Binisba li ima gwed, ganu yudu kaji gwøg. Ba kini yu ku pit. Gwøg waji yet siang, gogo gi sawaro, gogo gi ki wazo kaj akyel. Kaj gwøg, yani yi ku pit di shar. Yi da shar bi istimrar. Yi ku pek piny, e kal yi ku pek ku budi piny. Yi gwøg kini gwøg buga. Lakin yi da gwøg istamir. Can la pede majal men a rangin, aye gwøg. Ba gwøg ben. Fa ana di sira zatiya, men a nyi kal zatu ba dene. Ana ba khibra. Mo ngi nyi gwed. Yigo kanyi yigo gani, lagadu yidin ki kanyi døj. Al binisba. Fa ba muhim, yigo gi istamir. Inshallah, gweny mo gi mo ngi ni go gi sawaro. Ki gin ni miya. Ka go gi wazo, ana mutaakid. Bugo akyel manu choga ku ba kwanyi kanyi. Fa wad wad abed. A yie da shuja. Wa ku nyan chan. Wa ku nyi go gi yas. Wa ku nyi rum ki gini men ni adil. Bugo gini ma chwal adil. Gini ka ko biya kini, kini mustahil bugal ki kom lar men. Wa ben wa da da rum. Yida be yida ngat ki ye gini. Anud. Adwadin. Cha we gin ki Jwøk. Wa ya ku ko wi jani mi Jwøk lanu katir. Ki kwøb Jwøk yani. Khasatan yani fi side dini. Mani ba fursa manu kama bun ya ku ko bi wa fi yo. Ma ba wase. Wa we go gasis. Ba to pe ba kama. Ya, we u nenge swala ke ru ben. Da nywøl me wegen yige da jam, megen yige da jam. Bong gin mi jarigen. Ki bang meneni, gwed dele kata bolgo yigen. Kipe fikra mi gen an gwed, ba kini u dhanhø yide ki wazifa, u dhanhø yide ki ngyeny. Wasi wazifa ene kal ngyeny, u ngyeny nud anan. Wa gwed meneni ene kal ngyeny, u ngyeny nud anan. Ene kal kal, ene kal jam, u jam nu nud. So, mog ma gir, ge pek piny anan, ge bada gwed. Kinying kini, wege yige da ngø. Yige da jam. Angø kobi wun, ji møgani? Tafadal. Dwa cil bøl piny. Taban, kì tyel mal, yes, da jimi ni gwedh rabo, osar mo da gani, osar mo gidi ni. Ka gwe ni kop kena pare mo masalan na gwera da ni, nyam be mo ta. Gini da pis ba, gini da koge ba kini, ni nung ni. Ma ge go ga, ge ra go ni, ge ni go ga yin. De ge go ga, wacce ko wani go ga, mani ba wi. So, a go ga yin, ba wad gam. For chang akyel, kalong yi ba chudi ka yo gwed, jam ni go chugo mal. Ka yu chugo go gin ma go ga wadi. Jam ni da bi ba tu samsam. Okay, nimra yo gwed, ba kini, yï a bï yï ba dha ma akil mi ba wase jiddan. Wa bi tagdar tamal manage li jam ni zatu. Yani jam ni bi ja chugi go diro ki tariga ma døj døj. Ka be kini ba dha manage. Bi ba dha ma gwed. Wa bi kuch gwa wudhi ren sake. Kire jam ni gi. Fa men ba risala na tin da la gwe tasarona. Kani innu wi wa gwed la kipe gwed zatu ba sharaf lil mujtama, ba sharaf lil kal zat, bi haddi zatu. Wa men ba idafa men tin, amira yina nafus. Shukran. Ray miya, ki kwøb tyëng-a dhäli gwed, ki pa kär, mi wïyi gøn, wala mi gøl gen. Gïn-a dwaddi ya o cïbi wïji, ba kini kär meni, ba mi wïyi. Ba wïyi agwøg leyi gøn, kipe tyëng-a ngäj gøn. Lakin yïn dör mi, dade bede nud thyew. Ka agwøg gen, agwøg kech, pe tyëng-a bud gøn, gø ku gø ge taj. Pe yïn yï ku rum kini jam ni kan u chog ke ge cha bede na, gø gid menyi chog ki kom da men. Pe ge cha chugu thum. Ka yï døøg cen. Ku kollang marhala mi, men-a bëëd awwal, yï bëëd marhala mi, waddi mi døøj. Ku faj'a kida gø gïd gayar. Men-a nyi kadi lay, shamen, nyi lay. Yi waddi men-a gari ba. Lanu tyëni a be yï ying yahsen marhala. Ka nyi kan ki sadma. Hatta nafsiyat mø gi zatu yï tugge kwëy. Yï be, yï ba med. Lanu da gïn mø dwøng ma geri gø. Ti gïn-a per gø tek. Kollang yï da fursa. Tyëng gø lugga ba mut kinin. Yïn fursa men ni ko gø gi dhayya. Yï dwaddi gwøg yi gø cha. Teli, ka gø gi ki gïn mø døøj, wadu men ngäji, ku lunyi yït ti bangí, ku cädh gø kinaw. Ku di døg ceni kan. Fa men ba idhafa mi amen a thum ti. Døøj wa leng wa wuor cwøy, ha? Da wëg, menani ba dwaddi wu köbbu yï gø thyew, da wëg ki mëg, dhøggi nyi bän, ka kì wër mi gen, nywøl nyi jiddi ki yöö mi tye kì gwed mi gen. O wi tung ákyel, ba gïni mi takhasus. Atini ko ki yï rang a geography, ha? Pathen? O nyen, yolo kam, a rang a handasa, pathen? Yes. So, yïn rang a geography, o rang a handasa. So, da wë ki mëg, ma gøg, ma nëng nywøl gen, kinni lazim nyagø, men lazim dwa rang ki gïn men-a ni, dwaddi no, dwaddi lazim rang gøn. Ba wïy gøn ma yø gøn a cïri, you know. Ki men ba mushkila men a kali wë ki mëgg. Ki kwøbb-a takhasus. O men ni ba natija mi wër kam gen. Ajad ki gïn mi rusum. So, kenyi ni, risala mi wun ba ngø le usar møgani, dhanhø akyel løg, men akyel løg, men akyel løg, men akyel, yes. So, fursa wëggi gïn. Na'am. Daiman al-khilafat al-usariya aw al-ikhtilafat ma yakun ma ben wï ki mey. Wu taban nibi gba dhahaya møgen. Fa yani shu kama kan, men la dakhal mi, arjuk. Yani arjuk, la ta'rif wë ki cïj jal wï. O mi ki cïj. Wu wë ki cïj. O nywøl ki thok ki cïj. Ki pedi cäng keløng, mi dhanhø ki nyag ki wïdhan, a yuu nen. Ka ceng dhanhø ki lengän. Ca bi ba mushkila. O yïn ka lib, jamni ya wut kere kullu mara. Ka lu cigi man. Ka yuu cuggi cög cäng mi yï ba bi gudud, ka yuu gudud wu gït, ka yuu døg gudud keny møg. Ka yuu gudud cärøth bad cuu kar gudud wïn. Mini ca bi ba tahaddi. Wu ngan ba dhaya, ba wädun. De gïn a kam wa døj, ba kini. Arjøg mujtama mi arjøg bi sifa khassa muminin. Ki gït a dëgg cudi døj. Ki ya bantu, ki cïj mø ba muminin døj, ki pe, ngas mi kan mø ki kum ja dunu karna men wu cug. Fa men ba da fa men ti men ba di. Am yo mo na fursa. Døj, wëggi ni, muhandis, ni ca kwøb kì Amira. So, nyathøw, ba Amira, ba nyieth kwøng. Wene ko ba ko gwed kinni wïj dhanh ba wïj. Wu yïn thyew, yï dwaddi ngø, yï dwaddi gwøg, yï dwaddi teli. So nan, yani, wïy gøn, ba awwal kharij, ma wadhi i lak, i pashot. Wu wene nan, yani, nywøl ko lu nyekal mal ki ngø, ko gwed. O asi, en charum, senamen. Pathen? So, e kwøb-a takhasus. Taban but men a løg nyel. Yani, dhanhø men a kuj yïn, yï kwøb kì gïn a ci yï gwøg. Cäng me gïr, kwøb nyi bëëd a gwøg mi gen, ka bëëd a ba gïn a ci bëëd a dhanhø. Pathen? So, en a kwøb yïn ana kini, la gwed dwaddi bëëd a hadaf. So, ci bi ba hadaf. So kì keny ni, wï tung ni ba wï tung mi kwøb-a takhasus. Nywøl mø nyi gøg jabaro wë gen ki me gen. Ki pa kwøb rang ka takhasus. Risala mi ba ngø la gen. Yeah. Shukran. Risala mi ya, yani, kwøb, yani, nyi dhanhø gøggi ki jabaro ki lazim yï da gøggi ki takhasus. Yi gïn men wala gïn a rang-a wala gïn a rang-a wïyi. Ba raj yï ya, lakin ku ma gïn ki mal. Ku kin, gøggi dhagado mal. Gï dwaddi ceg, min ka pïdhe piny ceg. Aw pwönyi. Mustawa mi gøn, dwaddi bëëd a ngänyi. Ipa ko wädhi cït keny man ko lwøng en. Kolong o dwaddi ni rang gø misaq al ilmi, la budda yï dwaddi bëëd a yï teg. Ko yï ceg min thim. Dwaddi rang, dwaddi bëëd mustawa mi gø døj. Muwad møngø ba, møngø ya de takhasus mi gø meni. Dwaddi bëëd en teg yi gen. Nyi pööd yi gen. Wu can wu ngänyi ki käl, wu kïdhi keny rang en. Wu can, wa bëëd wa. A wu thøn møge ki ca lïngi kwøbbe. Dhi ku wädh wa ki wiy sakit, yeth kän. Ged wa wa kïdhi ör jwøk. Ged wa wa nyuth kì men ba gïn bïen, ka men ba galat. I can wu bëëd, bëëd mi gen. I gud a fayda le wa mustaqbaliyan. Kudi gïn ma raj men wu bï le wa. Wala kudi gïn leb men wu lïng wa yi, wala kal wa gen min gø thani cep. Ki yo ma døj, wu ge gwøg gïn ram wa wu de a døj, a neni ki døj, parban. Kolong dwaddi bëëd ba ngetti. Lazim dwaddi bëëd, jam gø ba nadif. Ba wi en yikun mayil le gwøg køn men-a dwaddi wu rang en. Dwaddi nyudh en, kiddi wïj köggi gïr-a thøg en. Kì men-a ni, en a ba hadaf al awwal, wa en a ba mustaqbal mi. Idafa mi takhasusat taban, nij bär mi takhasusat. Gïn dara kam ba kini, gwed ba kele ben. Gwed ben ba mukammil le ba. Kolong yo kabe sibel masala me ba mi kini diktor. Da mana ram kitib. Ashan diktor kede ro gogen uda ge ka ilaj. Awal kel, awal gini kun go awal ba kini ariyat. Lora ger. Ashan ariyat ger. Mano da bød ma rang ka handasa. Ni mani yine ni. Ay. Wa kira ne. Ni mara yo megan. Ka tikini da ke diktor zato. Da anda mano gwed nyingi. Da mano rang atik. Da takhasus me ma rang. E kun chine to, da ngin mino tingin. Baden da tin fadi ne mano beno to keni. Gija kwani ngin moga. Ba da ma rang muhasaba. Atani ke diktor yi gwede ke yap. Wido ki dha masala. Mena wang kini. Gwede ben ba mukammil le ba. Fa gïn dara kam ba kini, chang me gwede ki gu kaj baro ben ka ge yo. Mo ba gïn. Yo mo ba mo yen bes. Masala ni ko kin gwede, dara bi ba ganun. Dara bi ba mulana range ganun. Dara gwede bi ba muhandis range handasa. Ya, ala zikr ganun kany ni. Ba wiya, wi gwøga, wu pija ki sual me ge kany ni. Cøl gi ba ji me ngänyi cik, cik o wør geni kida ganun. O yani min ka kara thin mal, lad ma ka waden, jam ba munazam. Yani cha ko geni ba mujtama ba munazam. So, asi wadi Cøl me gïr ge rang ganun. O jam a rang gen i kulliyat mø ganun, ta yor ge kene jam mø ni zada nu do yi gen. Ge ba ago ge tabago zato ke haya mi gen. Fa kharijin mø ganun ngeny ye. Wadi Cøl, nyole Cøl, mø ga rang ganun, mø ga rang iqtisad. Angø chug yugi kop ji møg nu kal can kì nahiya mi meneni, kì kwøb ganun men-a ngeny? Lanu meyl ngeny ketir le ganun. O ji kal mal ka ganun. Ya. Sual me ba wadih e? Ba wadih e. Kì mal da ko bani, kì agle mug ji mø arang ki ganun. Kolong ge rang ka ragba mi gen, ya ko kin ba gini ma batal. Ba raj kolong yi rang ka ragba mi. De kolong yi rang ka ragba mi ngan me, ono be ba sa bil fi'l. Yes, yani, gïn rang ki ragba mi YouTube kat ka yo ko gayban. Kolong ge ben ge rang ki ganun, hum bigdaru yishtaghalu kullum fi nafs al majal ka tariqa ma døj. Fa ana ga'id ashuf innu huwa ma batal. Lakin to, nagdar nirshid nyole ma nga bi can, o nyimi ma nga bi can, bi qadr al imkan. Ashan wa bi wa munawwi'. Ku wa bi ba tija kele kida, wa bi wa munawwi'. Ene go kar shi, gïdan ki takhasusat mø kar kele. Ko cha bi ba, gin ba, mø ba aktar døj. Men ba idafa men ba basita. Idafa men ba basita. Naam. Ya ma ga i kob akhar ma nga edi shogi muhandis. Ba kini wara ma ki takhasusat ma